Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, asina akordu ho Governu Xina liuhusi Embaixada Xina iha Dili, hodi reabilita konstrusaun kampu futeból Lecidere Dili. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun SEJD Dili, kuarta-feira, loron 30 fulan Marsu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, iha entrevista hateten, liuhusi akordu ne'e iha tempu hanesan komemora kooperasaun bilaterál ba dala 20 entre Timor-Leste ho povu Xina. SEJD hamutuk ho Exelénsia Embaixadór Xina nian atu asina akordu, asina memorandu ida atu reabilitasaun kampu futeból iha Lecidere. Ne'e doasaun ida ne'ebé maka populasaun povu Xina ho governu Xina oferese mai ita, joven sira iha Timor-Leste. Hodi komemora 20 anos kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste. Iha ámbitu komemorasaun ida-ne'e mak sira halo doasaun atu trezentos e tal mil atu reabilita tiha fali kampu Lecidere. Ida-ne'e bele oferese ba Governante ne'e hatutan liuhusi akordu reabilitasaun ne'e hahú ona konstrusaun. Tuir tarjetu projetu ne'e tenke remata antes loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Ho asinatura ohin ne'e bele hahú ona, ohin lori kedas ho Shanghai Corporation, kompañia ne'ebé maka halo. Ohin sira mai iha ne'e, depois ho asinatura akordu ne'e bele lori kedas ho konstrusaun. Tanba sira-nia tarjetu antes de 20 de Maiu ne'e tenke esgotu ona para bele uza ba selebrasaun 20 anos de kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste. Kona-ba dezeñu ba konstrusaun ne'e sai responsabilidade kompañia Xina. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.